Bondzor, j'ami, dza que l'è un Chor-é-Chèi, fé pa tan tsa voui. A coja c'una nioua reste ina chou o tseja de Chor-é-Chèi. Oui, l'è un pou grou. E poué ache pa tan pachà choué. L'è un pou damazo. E ben, ora dei sti podcast, e poué, l'è interessàn de pouì fére de tsouje parèle facilamen. Zerman l'è dza prei trale defura, dean o tsaoué. Io chèi ta defura, chèi un pou pataclana chou les applications. Una que l'è interessante nan po e jan, po e tsouje que fejo en anglé, l'è non Otter, a coja que tu pou enregistrà e poué cogne to chen que tu di, i fé una transcription. Ma po o patoué marche pa, cha prou. A coja que machine comprenjon ren de chen que no dijen chela. E je pio bien, chon tote boua, enche vojon, e poué enche no, Chor-é-Chèi. I fon, i tera, l'è tota mousa. Chon conten e ouimachon e ouimache. E poué esperen que va fére un pou mei tsa voui. L'è i fen de chijon, i chou, e chou chon blan, i amachà bramen un pou a mare, po fére de siro. Ma come d'abitude, van pa pachà u rodzo, chela, normalmen, i ruchon pa. Fé pa prou tsa, a moin Chor-é-Chèi pa prou gran ten. E poué atramen l'a una copina a me d'Aouemagne que reste ouei. No pouen ben bramen cortedjié. No lijen, io lijo en aoueman acheben. L'a portà un ouevro d'un Aoueman que pache de ten pe Londre, e que l'a tote sorte d'impression, de diference, de mentalità entre mie e j'Anglais e e j'Aoueman. Ai. L'è bio voui, can l'a pa de choué perto, non vi mei de tsouje, l'è un pou mei misteriu. T'a o impression d'aì de mistère deren u paijadzo. O atra nei, dean-ie. E ben, n'en pachà de ten pe Orchiero. E poué me fou de fé un enregistremen, de rechu de CD, po fére de reclama. L'è Philippe Milleret, que l'è ben cognu pe a Val d'Outa. I zoue da guitara, e poué i tsante, e l'è un que cha bien fére tsantà o mondo, l'è cacun de populero, e poué que i dza feita. Ora l'è apré ouanchié deren un mouvement po indépendance, po da Val d'Outa, l'è caque tsouje de nou e que fajeche de politica, pa ren que de mujica. E poué adon l'a sti paren, e poué l'a Rémy Boniface, que l'è un zouiou extraordinaire, e zoue da vielle a roua, e vielle l'è, o chade prou, un ancien instrument du Miazo, e poué i fé una moujica continua, e non pou emplé e man po fére note. E poué par en quechin, i zoue d'un robé normaoue, un violon, e i zoue fantasticamin, gué la comme un fou da moujica folk pe Amérique. E poué que zoue té, voué, de o accordéon, comme dijion chen, una vioula, una vioula, l'è i viou mo po accordéon, en patoué de Chavièje. E pouè, voué, i accompagne, i tsante, voué, e pouè, pendin o spectacle, l'a tote sorte de moujique diferente, e l'an achebin a possibilité de baler de percussion, de fére, de baler o ritmo francés. L'è i moda avoué a moujica techno, e lo fan chen avoué o pia, i tapon, e i bale un'ambiance, e o mondo son fran contin. Adon, voué, chen l'è fantastique, l'è intéressant. E pouè, l'a achebin tote sorte d'archive que pourrò peut-être rechivre de lo, a causa que fan un festival ba pe Outa, tui e mi d'octobre. E chei jamais ità, ma l'è un festival avoué l'a de mondo de pertot, de tot, tot, tot du Mont Blanc. E ben. L'è tot en mèima conta, tu fé un enregistrement e aprì i fó bossa, ouabora, sen la, trali, po fichi chouatiua. I ai pluto pachà de ten a traduire de tsouje que d'ai dza enregistrà, ma d'ai pa traduì en anglais. Chon de conte que se pachon en qualque pa de cladron ou paijazo, una conta en chorechei, avoué chei ora, l'a i tsate que inu dri ora, pie ora, e pouè que l'a envie de zoué chou a placha du parque. Voué, e ben, voué, l'è sta traduction que d'ai fé. E pouè, atramin, me faudrì continuà a fére una transcription en ORB du Princelon, Petit Prince, se voude. D'ai décidà de pluto dire Princelon. L'è en patoué de Chavièje, e pouè féjo achebin una transcription en ORB. I pren de ten, e pouè féjo o patoué dzo, a cosa que, comme vo chade, po, ou peut-être que vo chade pa, po Radio Arpitagno, oarp.eu, e ben, féjo una chorta de calandri tui é dzo, e fo troa e j'idei. I pren un'uretta tui é dzo po fére sti calandri. Bon, e ben, crijo que chari prou po vui, o novei, e poué, se da, dei d'atre j'idei, e ben, chari bien. Vajo fichi chen, comme d'habitude, cho Spreaker, e poué charé un podcast que vo poude acouta cho patoué.ch. L'a tot o novei di podcast, di balado-diffusion de Spreaker su patoué.ch. A rever, porta-vo ben. N'en dja de pi u curti, e poué de couchette, courgette. E i fo se n'ocupa, dao, atramen i va cretre, ini troa gru. Vajo fére e couchette u vineigro. I dja fé, fo po a racletta, l'intéressan n'en plie chen, ma ai ouatre cou d'aio fé avoué de vineigro di pomme, l'aio un gou un picha fére troa chocra, sti cou vari étre, charé avoué un vineigro i j'erbe, adon un pou diferen. Porta-vo ben, vo souhaite tot de bon, i va fére un comei meitsa. A rever.